Kithabu cha Maira, muryango wa 77, mustari wa kwandza hadhi wa 20. Ninamuririra Mulungu kwa sauthi, kwa sauthi ninamuririra Mulungu anisikire. Wakathi wa thabu namumala Bwana, nanula mikono yangu kwakwe usiku wosi bila kutsoka, ela roho yangu ikala kuhurizwa. Nirihoandza za dzulu za Mulungu, nashononeka, nirihoririkana, nafa moyo. Wanihenda nisipate usindzizi, nabujika hatha sidimire kunena. Naaza dzulu za siku za kapindi, nakumbukira miaka ya kare. Usiku nagakumbukira maira gangu, naririkana na nikidziuza, "Vidze Bwana andafukahala hatha rini? Vidze k'andakala na radhi naswi kaheri? Vidze mahendoge gadzatoka hatha kare na kare? Vidze k'andathimiza kaheri ahadi za kwakwe? Vidze Mulungu adzasahau kuhenda mbazi? Vidze adzazulia mbazize kwa ut'u wa koro?" Kidza nikiamba, "Kinilumizacho zaidhi ni kukala, iye ariye dzulu ya zhosi k'ahuhendere kit'u chochosi." Nindagakumbukira mahendoge ga Bwana, ujeri wenye nindaikumbukira miujiza ya kwako ya kapindi. Nindaririkana dzulu za kazi za kwako zosi, nindaaza dzulu za mahendo ga kwako mabomu. Kila uhendacho h'ewe Mulungu ni kieri. Ni mulungu hiye ariye mubomu here Mulungu wehu? Uwe u Mulungu uhendaye miujiza. Udzanyesa wadimio kwa mataifa. Kwa mukono wa kwako wenye nguvu, uwe waakombola at'uo, at'u a kizazi cha Jakobu na Josefu. Madzi gakona h'ewe Mulungu, madzi gakona na gakigoha, vilindi nazho vikithethema. Maingu gamwaga madzi, mulunguni kukidudumiza. Lumethe lwa kwako lwametha kila upande, kududumiza kwa kwako kwasikirika kahi za kikukuzi. Lumethe lwa kwako luking'aza urumwengu, dhunia ikithukuka na kuthethema. Ngirayo yakira kahikahi za bahari, mikondoyo yakira na mo vilindini, ela nyayozo k'azionekere. Waalongoza at'uo here badhi ra ng'ondzi kwa mukono wa Musa na Haruni.